Madam niu langpadbo gan rongga, dikam gan niu pa lang wi thulo, khatdi tiwi thulo. Sira. Kalang hina tiwi kamme. Tingsa tingchang sai khat khat tu manang, nang mara lune mathak ni lo chiu. Hai ira wadu ma nang wasu lo chiu. Chakhuang chiu. Interest niu tamiu kiu. Hai balat keng se dinba ga ja ram ka phung me ti sibo. Tera mine cha automatically. Chiubo sentence ka din khailo. Wa kara hai. Wa kara hai. Alex, jira, dile, dile ne. Aliu Liangmai gu singer artist rongga, nangniu masenbo bamma? Nakha leng tadi nangniu MLA thiu dasai, nang nagu namai maidung leng, maksai chamai aliu public maidung leng, digu kamkhai rai thuralo? Public leng ira wa pi lakge. Tida tu mpui kapha taliu khat khat mane. Love song tu chalu ye. Cha. Love song tu chalu ye. Love song tu khan mana. Paliu love song tu khan ne tu sar aliu nigar le aliu mki film ram phui lam ya tu kiu bam lo chiubo. Chiubo ma. Yen, yen. Tunjeng gasu ahua rang. Padui thiu mide makum jujiu. Phuima tingbi ngawi bibi mi digu khoilujiu i hiam ralo. Achariu phui khaibo pui se nang e. Alung kam kha khaibo pui se nang e. Liu ringting ni la, ai ni para nao kum sai ti la, maza ye, kum maza. High school khat ga kiu in cham khailujiu. Lungsa kakung bola din chang makjiu. Tingkum pawan wangjiu. Ram na khaide. Pabam tam tam bamdi. Mangai tu khe. Hello guys, welcome back to Senki TV. Thainai di mathiu leng chiujiu aliu Liangmai ga chalui kathiubo ga khatdi compose kambo ga pazan tad mibo khatdi mathiu niu si kabambo pon katheng aliu Liangmai leng seva kamjiu wang kamibo pazan dinsai aliu brother Akam Newmai tu chiujiu aliu gu Senki TV ga welcome thiukhai ye. Rai thubo ga, brother gu introduction, chiuram ne self introduction. Brother jan ra mathiu sijiu bamme, chiu tadi tu degasu wangbo lo, dechiubo lo, chiu pakhiang in details ga dinkhailo. Rai kachangbo ga, Senki TV khatdi aliu kabo Timothy tu dijiu thonne, ajiu ai kumbo bui kamangmai, wa kamangmai tu di kumbo platform kadibo ga julin khaijiu maksai introduce thiukhai kabi peng gasu, Senki TV khatdi Timothy ki family tu dijiu thonne. Chiujiu azan niu sai Akambou Newmai. Azan kachang niu sai Lungni Kambou chiu kubo azan kachang niu sai. Chiujiu i hai Kumphung gasu e. Chiujiu anao kulu sai takhaira i hai chiu Kanglatongbi Namdilong ga lungjiu bamme. Thank you, chiu sai pachalibo ga family background cha, brother gu family tuhoi kalei thiu mibo tadi, namai dejiu bamlo, dejiu lo, nangniu kikhun ga dejiubo lo cha. Nagu sibling, sibling di details ga dinkhailo. Aki gu family ga hai, iniu na kachangbo e, achimai piumai khangnia, puimai khangnia e, chiudi piu kania ra sai mine. Oh. Chiujiu iniu na kachangbo e, chiujiu iniu anao kulu sai takhai, ana lung kalanbo se, na khangsum bamme. Kating siniu puimai kania, sai piumai siniu na kachangbo e. Oh. Family tuhoira mathengjiu bam mibo e chiubo cha. Tingjiu. Tira master de. Pasum maga, brother gu educational qualification cha, nagu academic dechiu katang ari kati khat dialo. Adi nagu professional thiujiu dekam ngam tuhoi kam bamlo. Chiudi thiu khuga viewers khuga dintao khai. Professional ra hai ye chiu hai, chiudi agu qualification ra i BA loye. BA hai DM College gasu second year katang kiu khailujiu i chalui lam interest bam lung le bam thiu mi bo e. Chiulujiu wang ai complete kam lan bo e. Hoira brother gu chalui lam phan thiujiu para thiujiu maniu khai ne. Chiujiu nagu official thiujiu dekam lui niu studio ga record thiu rai thulo? Tamai niu si makha bo ga cha. Na rai thubo thiujiu naringting bo thiujiu rai thubo official lui record thiubo se dekam lui kam rai thulo? Iniu record thiu rai kachang se Agu Chariu Phui Khai Lan Lo. Ilu ni record thiu rai kachang e. Sibo nagu official record Agu Chariu Phui Khai Lan Lo. Sise viewers mai mathiu tu kakhat entertain thiubo thiujiu cha. Marak bo thiujiu. Chorus ronna tadi nagu thiu khai sui ma sise? Sui, sui. Kadih ga nang kro nang ni alengra. Mai khatdi alungpi matha ngam ma. Nang si de iniu kada lubo puisi. Tuhoi di maning lan jiulo. Achariu phui khaibo puise nang e, alung kam kha khaibo puise nang e, mangai tu khe lungsabo. Oh, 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 oh. Mm, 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 mm. Agu chariu phui khai lan lo. Hai lui se. Aliu akhang ting chiram na khang rup chiu phai ting a kam sui hai mi lui se. Pop pi sai ni ti sim keng mara hai lui se. Okay, this side, chalui pon katheng tu live ga wang brother tu tao truang ne chiu king tao hai se. I feel goosebump cha chunwi chang ye khatdi excited thiu sang thiu e. Chiujiu pas live ga brother gu official thiujiu chalui dejiu ra liang pa tang milo. Agu chalui se i 60 kumra pa bane. 60 kumra love song cassette sum jia. Gospel khat ti kong hai. Te ina kamlu kamao rama chala do chalui ra compose keng kam pa tingga sia. Khat nia kum khoi kasui bam me di bo. Chalui ra kam pa ma keng lu da do recording thiu ngam kamao sia. Sikum ram keng bam me. Chiusai, official thiujiu, chalui liang palan rabo chiura ma, chalui kasan bo sia nagu album, tuhoi kam palan rabo chalui dejiu kaden khai bamlo. Khatdi, si detail din khailo. Takhai, ina compose kam pa khai bam kabam bo, ina recording kani chiujiu compose kam pa khai bambo, kariu san kum bam me. Uda do, ai mai piu mi san suijiu kam khai ni bam da kam wang tang kala bo sikum sia. Pon katheng bam jengna, mathak bam tiram ne. Thainra chalui, chalui, chiujiu, king tao rabo e. Thiu khatlujiu thainra pa pon katheng chiujiu, aliu gu platform Liangmai gu chalui thiubo wabo ga chiujiu ngao ta nak mi we. Chiujiu thainai majang lu kawang bam tingga, naliu niu kam maning bo lui ramai chiu pi thiu tao ra leng kam ne. Chiujiu chalui kasan bo, kam palan rabo ruangga, nang gu machun bo. Ya, chalui khat pakhai sui ma? Sige, sige. Mathiu ma khat kam khai la king. Phui ma tingbi, ngao i bibi mi, degu khoilujiu i hiam ralo. Phui ma tingbi, ngao i bibi mi, degu khoilujiu i hiam ralo. Nang tu maningjiu, wakam ra sita, chiudi nang ra sikhai khema. Haibo lui se, khang ting mai, keng ba mai, si leng kau khai kren ra manda haibo lui se. King mai ba mai, ampa kalang salo, king di king khai ni ni ba ngam lu lang ne. Chiusai, chalui gu line ga, pon katheng chiujiu break bam mi ba haise. Dekam gu reason bamlo haise? Wadi bam sun mak gai chiu, aina ano na kulujiu, lung kaji khaibo sia. Tiu maniu sang maniu lu ja kumbo, agu professional line chiu maksara, aina kam machun line leng ke, maningtao khai tane. Chia, wibo nisa lam ke maksara, enjoyment lam ke, alung chun khai mibo su, kum break se theng wang mibo. I chalui thiu ta mibo di 2012 ga, ano kulu sai chalui thiu ta mibo se khai. 2025. Sai, takum 13 gu thiu ta mibo. Thaini guitar je niarai kachang e, chalui niarai kachang le mo. Thank you e. Na tingniu chalui gu machun chalui thiu karabo gu passion chiura ma nagu interest haise na tingniu bam khang ma? Khatdi nagu chalui thiu paibo hina haise chunsa bo. Chiura mane maning wangtang kamakbo. Chiu lamphan kakeng men akham na dung khuga niatao bo. Akham na lungchun ga. Ai jira suma kumbo ga, chiu maksai agu machun wangtang ma chiu bam ding ga. Earpiece khai lu king ga chiu ding ga. So every sentence, every word se lu para habo sa akhuga direct niatao bo. Chiu si bamme sije. Nakhuga pad kamibo bam experience, naringting ga pad kamibo bam jama. Sije dintao khai lam thiu viewers ma. Chalui ra yo, nabo tingga su ai interest bamjiu. Chiura mane akhuga wa ha bam tadi chiujiu, kafem dum janglo chalui thiu. Maksai, achiujiu, church ga kumbo, chiu maksai katam tam ga kumbo, chiu chalui thiu pun tingga sia. Chiu akhuga interest bambi bambi jiu kam khang mibo-e. Chiu chalui compose kam lam ga din sara, chalui ra compose kam se chunsa bo lui tadi, chiu maksai chanui bo lui tadi, mathiu kingwi lu ra, kingwi lu ra dun jiang gane sia. Mathiu lung niatao raleng chiujiu makum lu kam gu sangna, akhuga kapem gu chiu ra, sikum ra wa, sikum ra bam sun makge. Chalui sira, akhuga pakhai kami kung kap jira, thiu thiu paibo chiubo sia. Chiuga si de, haise, akhuga wangtang kamakbo, tuhoi chalui khatdi bam chang ma promise, chiu lui si chia. Date katang ni jaolo, 29 March ma, 2000 ni jiu chia, chiuga, sibonai amik di kiu jiu, ramna khai ye, chiu lui, sikum kum di kingtao ga chiu ting, haise, akhuga pasiak mibo, bam me jiu, chiu aliu lungchun gara, chumai hina gu lungchun gara, bam kam bo chiubo si chia. Thank you, di masan khai jiu chia. Chiusai, aliu Liangmai gu artist khat thiujiu, nakhuga, chalui liangpad rabo kumbo ga, chariubo kumbo di keng wang marabo chiubo, sibo gu challenges chiura mine, chiujiu kisia share thiu khailo. Chalui liangpad rabo chiuse, aira train mai maksai sui sia. Nda nabo tingga mainiu, apui piu mai maksara, achi kinamniu, akafem niu, chalui liang kapadbo. Chiuse ai paliuniu liang jaijiu ai phui ye chiubo. Chiu sikumbo phui lujiu, mai gu kali sai suijiu, ndara aliu khuga ra phone kumbo di ha rai sia. Mere guitar gasu chiujiu, ai compose kam kam bo chiubo. Chiura aira train mai maksai sui, staff notation kumbo, khat khat gu tam tambo si maksai sui sia. Guitar pun lujiu aira chiu compose kam sai suijiu. Sikum ting ra, aina thiukhai lubo keng se mangai ma raleng chiujiu repeatedly, chia, chiu thiubo chiubo. Chia nthai ting ra phone jiu bam mana. Aina point na papra wibi bamsai recording kamkhai lujiu chiu kamlam sui jai bam chiubo chia. Sikum ting yo, sikumbo gu kacharibo se akhuga keng bamme, nkiujiu. Akhuga wajiu, tasen chalan lamdi maksai apui piu khu lamdi, lungsa sai sui sia, aronna hona chiu kam sai sui kumbo. Keng ga bamme, dao. Akhuga ra, apui piu niu di chalui thiubo, chiu maksai mathenbo, sports kumbo lan tadi, wajiu supportive thiu mai chiubo sia. Aria, chiusuniu, kaki laban wajiu wa mai chiubo. Chiu tadi tu, sikumbo tu, kheng lujiu, aronna hona paibo chiuse, wichang wi ye, encourage sang thiu-e. Pasali boga, nangniu chalui, wajiu chiujiu liangpad miboga, nagu masen thubo. Chiura mine, record kamga tadi i haibo lui ra iniu masen ne, chiu lui ra bamrabo chiubo. Sisi dini dinkhailo, mathiu makdi thiukhailo. Chalui maliang thaina king ra-e. Iniu masen thu luisai, bangrit. Bangrit ti thiu kha ne. Haibo lui ra full ti di si ya mai e. Iniu sang diu tadwangjiu. Nangtu adao ra jengniu. Lungsa bangrit katin diara. Nang bam katang i juan wang. Lungsa sai detu mangamjiulo. Lungsa sai detu mahing bamra. Nang bamtang Jon wangtang bijiu, lungsala di din pingjiu ma. Nang tu maning khailujiu, alung chariu bam jingla. Nang sun bo tu makum khailu. Jidi, jiping jiu jon wang. Lungsa sai, di tu mangam jiu lo. Lungsa sai, di tu mahin bang ra. Nang bam tang, bo jon wangtang bijiu. Lungsala, di din pingjiu ma. Oho, wi kathuliu. Natun jeng gasu ahuarang. Padui thiu mi de makum jujiu. Lungsa sai de tu mangam jiu lo. Lungsa sai de tu mahin bam ra. Nang bam tang bo jon wangtang bijiu. Lungsala di din pingjiu ma. Thank you, eh. Ingmei jiu. Ing bang khai ni, kum kum rera ro cha. Pawan di tadbo si makge, kum kum pawan di pi loi di loi mi ni makge. Khang ringting, liu ringting ni la, ai para nao kum sai si maza ye, kum cha. Program tadboga, pasuli boga, program tadboga, fans sira mine nu nia request yu tan thubo khuga dekam lui wa ni haibo thiu hai khelo si din wang tan thulo. Takhai thiu bamlui je, clue thiu lui je. Program bang ri si sa. Bang ri. Okay. Chalui khat record kam boga, chalui khat raobo, ima sai taliubo se, naleng pawan di jiu kumdu lo. Chalui khat compose kam ra lai khat ni kalu ye. Chiu da jiu do, ai na wang thiu ali lam ting ga sia. Pakeng kum khai san lan ma dok la bo. Ima sai haira mathiu social ga sia. Haira king sa jiu we thiu khot pat bo sia. Khot pa khun ngol bo si kum bo chalui ra kam matheng thin de. Kam matheng thin de king wi we di bo. Ye siron ma kamao ja hai di bo. Chiu sa jiu chalui hai khat kum bo. Madai meniu hapta khat lung compose kam pat da jiu chia complete thiu me, recording kam ra bo si kum ra jian hapta khat nia bo. Chiusai majat bamme sa. Kadu na. Chiusai nang chalui ramai, nagu chalui ramai se, lyrics ramai powerful thiu di bo. Haibo chalui ramai se behind the screen sira mine siboga, lyrics ramai se song ni raobo lo. Nang ni si rao. Lyrics ra ira alui hina ra ina mleng kam me, compose ya. Yeah. Alui thiu song de raobo tad bine wi dia ra kam me. Khoi poetry kumbo pabo kumbo di bam chang ma cha. Kumbo ga di wang sira wi chang wi kam me. Pi thiubo line ga song nung tu inspire kam khailo. Khatdi dekambo kum ga na chalui haise chiujiu thiu hao mibo lo. Chalui hai ina thiu hao se 2004-5 tingga thiu hao mibo chiu, officially recording kam na kam bam ma da jiu tu chia. Aina interest bam jiu thiubo chiu se, maina inspire thiu sun makge chiujiu aronna. Agu interest tu ram ne chia. Chiu se 2004-5 tingga thiu hao mibo. Acha. Chiusai aliu khuga, as a Christian cha, tuhoi aliu khuga Liangmai gospel singer chiu di bamme, or love song gu thiu di bamme. Chiusai aliu khuga se public gu view ga gospel kathiu mai tu favor pi diang bo, sira mine kating dung cha, sikum di bamme, siga nang di kam gu ding khaini lo. Acha. Love song tu aliu kham na ma chabon na dung na king i diang e chiubo. Chiu di yo, chamai kating dung ni sai love song thiu dung tu, sira poi kha phui mana bi bo, sira ma. Sikum ngao pale chiubo. Akhuga ra wa makge chiu tadi tu kating dung khuga, puipi dung khuga. Sikumbo si bamme chiubo, sise. Sira bamme. Ai nanda love song kam cassette thiu kam tingga sia. Mai alui kumbo, church ga kumbo, maksara any function kum ga khai tingga, kating mai paliu lung kum kumbo sia. Maksara kumbo love song kumse social ga maksara church ga function kum ga khai dulo chiujiu kating mai paliu lung kapum keng bamme. Chiudi sikumse iniu makum khai tingga, literally, alung kamao keng bamme. Nigang se love song tu chalui ye, sia. Love song tu chalui ye. Love song tu khan mana paliu love song tu khan ne chiusara aliu nigang le aliu maki film ram phui lam yang tu kiu bamlo chiubo. Chiubo ma. Chiu si suang ram maki film tu, maksara Hindi film tu promote thiulo suang aliu Liangmai ram tu promote thiusai wi Liang ram ma. Yen. Chiujiu love song gasu aliu, chiujiu namaidi khat khat da jiu do love song kum gasu aliu wakhat khangra sana chiu mana. Gospel chiusara, gospel ra church ga kumbo sia. Sikumbo pawan kakhat rune chiubo. Chiusai sui love song tu aliu mathiu se thiu lo pun kathut khai thiu kha ni. Naji e, pa kadim se sa. Love song kulam ban wa tingga program kumbo di aliu hu ra hai chiubo. Ni concert kumbo talo, or musical night kumbo lo, wajiu di pi ma. Platform di hai chiubo, love song kathiu dung ni na sia. Mo sai chiu, sai chiu se. Kama kampaibo ga sidi, wajiu favor pikhai malan malan, sikumbo di bamme. Chiusai, pasali bo ga, koi khanglang kembo aliu Liangmai na dung, junior artist ra mane sia. Keng khanglang kering kene, si ma, kamsi si mani palang kering kene, chiu sikumbo dung khuga nagu experience na ta rai kami dung na sia. Senior khat thiujiu degu ding khai ni lo. Advice chiu ra ma. Advice. Nthai ra namaidi chiu asuang kasi maliang. Tasi ningting ra kasi maliang sia. Chiujiu, chiusai suijiu wa di ding khai suan ra hai, chiuda ne. Akumbo changam kadibo kamrabo, chiu maksara mathiu maga kamlin parabo, chiu se, Atu khantiabo, kena bamme. Sikumse aliu, khantia bamda do, sikum do aliu, lukhai mi makjiu sia. Angam rabo kamrabo do, kam tin ti kamrabo. Nkiu jiu siro ni makjiu, chalui di sara aliu Liangmai ra, mana thuak kiu gasu, chalui se thiu hao mibo-e, sia. Sunday school ta jama nama, school ga katang jiu chiujiu chalui maliang kati khang mibo-e chiubo. Chiu tingga aliu Liangmai ra, almost 100 percent chalui thiu kasui maliangbo-e. Aliu Liangmai ra sia. Almost 100 percent chalui thiu kasui maliangbo-e. Chiulu nthai ra, din sara mobile kin mi sai suijiu, chiu maksara, sound system de pajat pajat kui kui keng pa mi sai suijiu. Chalui thiu sui kam mine. Kasiam ruajiu point dB bamda do, kin wi e chiu mi ra, sia. Kun bi bamda do, kin wi e chiu mi ra khaira. Chiu sai suijiu ai Liangmai ra. Tune ga, sur ga thiu khai lum sara, chiu thiu sui maliang mibo ai Liangmai ra. Ui ki makhao kum ram ra. Khangkhat chamai, sangkhat rong khangkhat pabo chiu se. Paliu leng ra rare thiubo chiubo. Win dung ra sikumbo, tune ga thiu khai lu mi na chiu sara kang han khoi lu phin mi sui zai bam chiubo. Chiu ai Liangmai ra, chalui thiu kasui maliang sai suijiu, namai khu di ai ding khai ni ye. Niu chalui runa, makjiu music lamji, kamsi raleng kamlo, nkiu najiu, chalui thiu kasi mara, aliu Liangmai ra, mathiu thiu si bam sai suijiu, sia, rao si raleng, sia, chalui se paramba kui, kuibo maksai, mathiu na chiu kasuibo, chalui kui, kuibo rao pa ngam lu raleng chiujiu, honna matan khailo chiu si ding kha ni. Aliu Liangmai tuhoi, IAS officer sa, pad makhai chiubo. I see, become gu kason bo ganiu lo. Khatdi papui piu gu guideline wat bijiu ma. Chiu maksai namaidung gu effort wat bijiu ma. I see, chiu maksai pui piu mai karai ganiu thoidam daolu ma gu ganiu ma. Jemai lo, marong mai lo, bam mibo chiubo. Chiudi aliu khuga, hoi katang hakhai chiubo. I see, di gu niu ru lo, chiu nagu idea. Mathiu ga share thiu khai lo. Question, out of it, chiu tadi tu. As a general question khat thiujiu sa. Mathiu tu idea nagu share thiu khai lo. Haibo lam gara, agu lai maksai si ding khai ngam makge. Kwa khai lo. Okay. Chalui, brother Akam gu chalui paniu hao khang kamibo, khatdi gu paniu chalui dejiu liang pad milo, khatdi pagu details si kamakbo keng si lu mine, chiujiu entertainment ga, kakhat mari wang lang khe sa. Nakhuga time machine khat bamsai, sa, time machine khat bamsai nang, deba bam ga tarai thu ralo chiubo. Mizoram. Mizoram. Mizoram ga degu bamdilo. Sira nanggu interest sikan. Mizoram hai Christian mai maliang e, agi manai e, sia. Paliu, paleng paleng runa phiu lu tiu e, paliu ra sia. Kha gu, sun tiu aga tiu mak e tiu. Chikum bam ga lung agi manai hai ni tiu e. Comparing to Manipur, cha. Okay. Life ga biggest regret, cha. Mai ra pu pu regret ra bam me, chiubo. Cha nagu life na ringting ga nagu biggest regret si degu lo. Tiusa khai mibo. Okay. Chiura tiusa khai lu di tiusa wai, de pun, chiuda kamsat khai mibo. Chiusai nangniu, nakhat leng tadi MLA thiu dasai, ja. Nakhat leng tadi nangniu MLA thiu dasai, nang nagu namai maidung leng. Masai chamai aliu public maidung leng, degu kamkhai rai thu ralo. Public leng ira wa pi lakge. Chiuda chiu npui kapha taliu khat gat mane. Priority si lampi hai ra wi ja. Okay, ya wi ye. Thainai suan bong su gap chiu saoniu tu ko kam wang rai thu lo. Acha bam ni mai. Okay. Aliu Liangmai gu singer artist rongga, nangniu masenbo bam ma? Iniu masenbo bam e. Okay. Gospel singer. Okay. Afen Liu. Afen Liu sa. Afen Liu di, kakhat chalui chiu thiukhai lu niu, thiu ta lai mine ja. Di kam mi ji lo. Apao pui di pui bam niu dasai. Di kan ja chalui ti ta mi lo, chiu gu lam ga di, din tao khai lo. Afen la gu chalui kathiu ja. Di ti lo, QRC sia. Bambo. Gu chalui kathiu ja, power bambo. Okay. Pana thiu ja. Chalui i di pu nia ma, chiu ra king tao e. Aniu ma ja. Ai chamai khat thiu ja. Agu weakness ra mane ja. Agu pason bo khat ra bam mo ji bo. Sisi degu lo. Temper. Temper ja. Chiusai nagu strength ra. Mai khu gani de, i haira, agu haira ngam e. Chiubo khat ra ban ra wi chiubo. Si degu lo. Mai na tu, tu hai bo. Chageng lu ni, sai sui ja. Ai, Christian khat thiu chiu. Preacher khat ra, hana gu message ra king ye, chiu ra ban ra wi chiubo. Boring thiu ma bo, chiu ra mane ja, aleng thiu chiu ra. Chiu Sunday masang ai chara ki tad bo, chiu masai Christmas bilo, or any camp bam bilo, message pibo ga, so gu preacher niu na machun lo chiubo. Preacher se iniu machun thu ra, aram riang lo am gu pastor takhai ha mine. Reverend Tan Liabo sia. Pa anai preaching ji tan lui takhai bo e. Pagu preaching kam ra. Suang hai. Mai maza ju e. Highly well educated khat di thiu lu ja. Chiu aliu Liangmai na mang ku khat le hai se. Aliu Christmas bilo, or any gathering ga wang ngam chiubo ding ga. Luisan thiu sira. Chiu thiu ga amun ga degu, di kam lui si parai mi lo chiubo. Luisan ga. Luisan ga sia. MC Saira tingku gen la. MC Saira ja. Aliu iniu thiu sira, aliu kalung ram sang kui ha sima. Aleng na wi thu ja. Hey, na New Jerusalem dung ju lu, alung pu bo chun jai wan. Si lu ni mi thu, mi sang e. Namun ga, chiura mane, tongue slip ja. Chiula khat ding ga, chiura, thinpiu tan bo words khat ra ba ra wi chiubo. Sisi degu lo. Si de. Chiula kasa bo, si din kha leng ro. Okay. Chiusai ra ram kampung gu, hoi ra ram kampung ga bam ta mi chiubo. Chiusai, hai balat keng se din ba ga ja ram kampung mi, ti sibo. Chiura mane ja automatically. Chiubo sentence khat din kha lo. Wa karai. Wa karai. Aleng jira, dile, dile, dile ne. Nang changam ta luang ap chiu ga, nki pui ne. Chiura mane ja, madam ne. Changam khai kamkhai dia bo, chiu nachun kamkhai dia ga. Chiu si nachun wi thu bo, chiura mane, si degu lo. Aleng ra paju wi je bam niu na wi thu. Okay. Appear, pagu face. Wa kha si, chiu ja, expression si, chiubo. Okay. Madam niu langpad bo gan rong ga, di kam gan niu pa lang wi thu lo, khatdi ti wi thu lo. Sira. Kalang wi hina ti wi kam e. Chiudi tamsin ja khat ra ban ra he. Pa na. Ngai ngam. Chiura hotel se kamra lo, office function bilo tan tam ga meng chiu tan bam na de. Kabak zan. Okay. Tasun, hai lo lang hai kadia bo. Rapid fire kam ke. Ta? Rapid fire. Kalang ra mane. Chiusai sanggom cha ma changang lo? Changang. Changang sa. Chiusai football ga wang sai Messi, Ronaldo? Messi. Okay, Messi. Idi Messi e no. Chiusai summer ma winter lo? Summer. Summer. Christmas ma New Year? Chiura, New Year. Si function ga, festival ga desi prefer thiulo chiubo sa? New Year, New Year. Okay. Favorite YouTuber? Nang YouTube ga gu ga chiusai degu channel? Senki TV. Okay, thank you. Favorite comedian? Favorite comedian sira Brahmananda. Brahmananda. South India film gu. Okay, comedian. Okay. I zan si masan pelun na si bra ko me sisa. Khodun le pi kwa bi ya. Ah, okay. Kapi ta tiu jing tiu jing. Pami kata ka. Nakhuga most useless talent tu ra mane. Sise, bamra wi jibo sise degu lo. Useless talent je sia. Sira si ma ga. Khatnya mani khai ne. Interesting thiu ba me. Ka king ka ho de smart thiu ba si de. Nagu mania bo. Sia. Chiudi nang ra wajiu thin ma bo. Mai ni thin ma keng bo. Sira mane. Sisi degu lo. Nagu mania ra mania bo. Nagu mania, nagu pot bo. Chiudi nang wajiu thin ma bo. Sisi mai leng ra sisi important thiu bo. Mai ni ra thin piu tan bo. Sira mane. Mai ni thin piu tan bo sia. Viewers mai ni, kasi mai bam sai dinkhai di sui e. Sita de. Dinkhai dia lo. Video nang bam lung di dinkhai sui e. Sia, azan sia. Azan hai je mai ni ra, wara watan bai je bo. Acha, acha, acha. Okay. Pania hoga. Nama suang ga bara bam bo. Chiudi nang ra ngao ma bo, mai ni ra ngao bo. Sia, nama suang ga bara bam bo. Chiudi mai di ngao ma ge. Chiudi yo, nang di, nang ngao ma bo sise. Sisi de lo jiu bo. Azu ma. Azu ra ming cheng ga pui ngao chang ma. Ma, de tiu ha. Nama suang ga bara bam bo. Pon hai sisa. Chiudi yo, ngao ma bo. Iniu ngao ma bo, mai ra ngao bo. Mai di ngao ma, mai ngao ma ga si di sui e. Nazu ga bara bo, nang tara tat, tu bam zu zu bo, ta zu zu bo, mui zu bo. Aniu ni ma. Sita de, sita de. Future sa. Oh, future. Acha, acha. Wang, cha, ma suang wang bam ngao ra ngao bo mui zu bo. Ngu cha khan ji kui. Okay. Singer khat thiujiu, wara kale thiumi saisuijiu, lung wai na, namai, khangsum palan bammi thiubo sa. Khangsum palan bamga, natu ali ramai, sira mine. Nagu talent sa, namai dung khuga, natu lubo, bam mahalo, ngao paibo bam mahalo. Bamme. Bamme sa. Kating. Na thu piu sia. Oh, okay. Aina takhai ra paliu study ga mangkhap saisuiya, school kiu mangkhap saisuiya. Kum na mangkhap ting ne, kum line ga kati hom sara, kum line ke mangai mra manang sia. Pakhan, paliu tu kum line ping gu khai mangkhap sana. Soina class 6, 7 kum kiu khang sara. Di khang sara ke compulsory sia haira. Kati khai sang ri na wa. Ang khai lo pi sa. Music class hum di sa. Sa lo pi wa khai lo. Talk show with the brother Kam Newmai tu wabo dinga, akhuga aleng keng kageng madi daolu e, khatdi viewers mai leng di keng kageng madi daolu sune chiu maning e. Khatdi chalad chalui di, i di, hao bam kha sasuijiu, din chi makbo, khatdi din makarabo din, chalad chalui di keng din pa bam tala e, sikum madi kwa khailo, khatdi pakhuga hidden talent, pagu talent kathiubo, aliu Liangmai gara, chalui thiu si mibo, khatdi tu, mathiu niu di sikhai kabambo. Tu di encourage thiu khailo, khatdi tu pa kale thiu mi bam tadi tu, mathiu gu seba thiu khaijiu, wanglam ga di, chiujiu chalui, san san di kam pasan thiu bamlo, chiujiu dinkhai ni, chiujiu, kanam thubo ga, viewers mai mathiu leng, khatdi aliu thainai haiga kabam me, aliu team leng, chiujiu, chalui khat represent thiu khai dialo. Kanam thubo leng thiujiu, agu request ram ne, Sen KTV lam phan niu request. Aliu brother Kam tu request thiu khai ne, kanam thubo thiujiu, hai, maning ni maning tao bam mi ra leng cha, high school chiubo lui se thiu khailo. High school khat ga kiu in chamkhai lujiu, lungsa kakungbo la dinchang makjiu, Tingkum pawan wangjiu ramna khaide, pabam tamtam bamdi mangai tukhe. Nangniu tadbo bam hina gadi maning bamlo, anai ali chara khuga khakha lengkheng jiu bamkhe. College tamtam tajiu bamliu tadi, chara peng sang sangniu bonjiu bamdi, khakha tu mangai ma jiu lung bamsai, anai chariu khaibo kimsang jingne. Nangniu tadbo bam hina gadi maning bamlo, anai ali chara khuga khakha lengkheng jiu bamkhe. Thank you, eh. Kingwi jiu. Enne, wakhat luniu ka, kanam thubo. Ai wakhat gu ni, aliu kapiu, brother Dijinbo ja, paniu. Dijinbo pa tuhoi Shillong ga bambo, PhD ga bambo, paniu chalui pa pang king makbo khoi jiubo chiudi yo. Naikhat agu dukan ga gu luniu, haibo lui kinglo, chiubo. Dekam luilo, chiudi. Tidum khat ga khitiu cham, chiu, chagan tiu sa tadi du. Nabin yo japadbo, thiura tatam, chiu, chiulujiu kahik khaibo se, siniu lungchun kimdiang, chiu, meaning se, paniu haibo kinglo haijiu lu taobo, chiujiu. I siga se nui hai tamibo, chiudi yo chalui se atu linglang wang khai diabo. Chiuluniu wang jira tingga kinglan luniu, sai jengnia jengsum si saira, thiusi, iniu thiusi makha ten king tamibo yo si lui se. Chiujiu paniu wang khaibo, chiujiu. Haibo lui se brother Dijin leng dedicate thiu khaine, aliu wa singer di wang bam tingga. Si lui se, dang rona thiu khaine. Santang, mas da. Charagu gandam dung rongga suniu kalek sabo niu wi thu-e. Sinlan jao makjiu lungsabo ra, chara bing siam kam kali makjiu para sira hiatao diang-e. Chalu luang khat ga chap nchamjiu, tidum khat gasu khitiu ncham, kungbo beng siniu japadbo tam, kahikhaibo niu lungchun kimdiang. Thank you, eh. Niatao diang online, niatao ngana. Tingsa tingwang sai jiu ma, tingsa tingwang sai jiu. Last ga sia. Ya, siu le, line de. Tingsa tingchiang sai, khatkhattu manang, nang mara lune, mathak milo chiu, haira wadu ma, nang wangsu lo chiu, chakhuang chiu. Interest niu tamiu kiu. Lutao su-e. Kam di kam mui su-e, lutao su mui-e, tiu tiu mui-e. Keep shining, hai, brother Kam, chalui kam di kam pasan malo, pijiu loi khai mini makge, kam mara ja. Aliu anao thiumi maidung tane lutao bamme kum lui ram ra sa. Akhuga wami chiu gu madi lutao diangbo sa. Akhuga tingga chiu tingga. Dinpad ra hai penne, lungchun penne sa. Chiujiu, chiu gu seba kamsanjiu bamlo. Chiujiu dinlu, dinlan moi, khatdi Senki TV lam panjiu nagu pon kakungbo, iniu dinbo tingga, aliuniu request thiubo tingga suikhaijiu, khatdi tu haibo platform haise, khatdi hai, khatdi support kakungbo, upgrade thiulujiu chiujiu naliutu live telecast kumbo di kamsuibo chiudi kam ngamlu lakha chiu tadi tu maning makung khailujiu kukhaibo tingga. Khotad ga kukhai turon chiujiu suikhaibo jeng gasu appreciate thiudi thiu cham thiu-e. Naliu gu encouragement kumbo ganiu pon katheng an i di chiujiu seba thiu ngamlubo di thiura kamne chiujiu dinkhai-e. Senki TV lamsu as a token of love. Wadi aliu karai ga talk show kum kamsai, maningtao bam raleng paman di kungma sai, kungma tadi, cup ga printing kamlujiu pipibo chiudi thaine se Sunday mi bi dijiu, wakhat lu ma mine chiujiu, maningtao bam raleng chiubo. Wadi wa makge. Paman kakungbo pot makge, rakang kariu makai gu pot le chiu tadi tu, Senki TV niu chiu khaibo chiujiu, sai nam dung tadi maningtao bam raleng jiu khaibo. Okay, chiujiu, thaine talk with brother Kam Newmai gu episode ongwa khatra haiganiu loikhai mine, chiujiu pasalibo gu talk show leng saotu kuwang sai wi ralo, khatdi tu saotu pijiu pipao khai nilo, haise chiujiu comment ga dinni dinkhai lenlo, khatdi tu iniu maniu tang kamakbo question di keng bam talakge, maina khathiu jai suijiu, sikumbo di, sai chiujiu comment ga dintao khailo, haise pasalibo ga haichiujiu maniu khailo, chalui gu line ga ronna makjiu tamtam gu ga tadi haina tu kukhailo. Maksai aliu Liang gu intellectual, maksai officer keng bamme, sikumbo dungtu chiujiu naliu recommend pikhailo, chiusai iniu kangam gu level base ga kuwanglujiu, i talk show di kam raleng kamne, khatdi tu upgrade di thiura kamne chiujiu, khaibo, thank you.